E ha'akakai nei tenei hāmani, ma una ia Saint Xavier Maris Stella To'u, o'omitia e te pū CRDP, i te poho'etina o te tau po'i he'e tai i una o tenei ihepe, no te tau motu Tuamotu. E haka'ite mai nei te vehine patu hāmani Kati Girard te mea i poho'etia e ia i una o tenei ihepe, a haka'ono mai. E koute'e nei te ihepe Saint Xavier Maris Stella To'u ma te tau motu Tuamotu i te keke topatina oumati. I una o te pakatea o Motu Uta i Pape'ete, ua pī te ihepe i te tau ha'ina no na 11 motu. E ti'a e tahi pito tau horopakete. Kanahau ia ti'ohitia tenei ihepe pukiki. Apae, e fiti nei au. I to'u tihetia atu i Raroia, ua tarahu au i titahi pihikire, ua he'e au e te'ate'ao me Tihoti, e vahi 'ehi ta ia hana. Ua vava'otia e te tau po'i hou, Papa ko 'ehi. A'e 'ite anatutia nei titahi enata me titahi 'umi'umi ati'i nei te ma'ita. Mea au ho'i na ia i ha'avivini atu ia i tenei hana tumu, 'imina moni na te fenua. E tumu 'akau taetae nui i 'oto o te poho'etina o te enata. Ua 'ave mai o Marita, ia vehine, i te kafe, te faraoa me te pata, vaie'i nui. I te 'ava ka tau tenei ihepe, e hana atu te tau mataro, ua he'e no te ha'i atu te tau ha'ina, ua pao hua mai. Mei te fenua Tuha'a Pae mai te nuina. Noatu te tono o te hana, e po'i 'i'i i no he hana, 'ite i te hana. Te tununa me'i, e hana teia na na mataro. E pi'i nei te to'iki i una o te tau tou'a e humu te ihepe. Ua tufa'o i to he tai. E ihepe ha'i ha'ina, ha'i enata. Ua putuputu te tau enata i no he pakatea. E keu nei te tau to'iki. Ua i'o te mureretina o te ihepe e mea au ko'etia e au. Mea a ma hope mai, ua hani te tino i tenei tau neneuetina o te ihepe. Na te 'ata mei 'oto mai o te pa'oto kaikai i ha'aa'a mai ia'u. Ua inu au i ta'u kafe. Ua he'e au i hope o te ihepe no te ha'apao i ta'u kafe i vavena o te tau mataro e kaikai a'a. Ua haka'ite mai atou ia Kaukura, e kaiu motu i no he moana Patitifa. E 2 hora toe, ua tihe nei au te fa o te hakaeatina. E ma'ima'i nei au e peni ha'anui te tau mea a'u e 'ite nei, mea hana nui. E tahi hakatu ia o'omi i te ata, ia peni te enata e hana a'a. Ua peni au, peni mo'u anatu, e po'o, e po'o. Mea taetae ia peni te fenua. E ma'akau anatu nei au te tau tautina i no he motu i Porinetia, te 'avetina te tau ha'ina ma no he fata'a, te 'i'i o te tau mataro me te 'ite i te hana. E mau koekoe nei au te atou taha i no he moana nui a Hiva, te atou po'i i apu'u mai, te tihetina o te ihepe, e tahi tihetina i te mahina, te tihe hakatu o te ha'ina me te horopakete, me te mea mea nui a ko'e a a'o'e. Ia 'ono au te poro'i ma he ratio, e ha'ama'akau au i tenei tau motu, me ia Makatea, Mataiva, Rangiroa, Niau, Aratika, Fakarava, Kauehi, Takaroa, Takapoto, Arutua, e o Kaukura. Na te ihepe e ha'i nei te nuina o te ha'ina i te tau motu. E aha te tau ha'ina e ha'ahanatia nei te tau mataro no te hu'i te tau ha'ina i no he pakatea? E ha'ahana te tau mataro te fata'a i hapaia i te hivi, no te tu'u atu i no he tai, no te ha'ahana mae'a ia ha'i atu te pere'o'o me te ha'ina i no he pakatea, no te na'utai, a ko'e a no te akau. I mōai tenei hakatu ha'itina ha'ina i te tau motu. Pehea ia vava'o i tenei tau hakatu patu? E koana ia pe'au e patu no te koute'e, a ko'e a no te poho'etina o te a paotu. I 'oto ta ia hāmani, ua haka'ite mai o Kati Girard ta ia mea i poho'e mai. Na ia i peni i te tau ata o tenei koute'e o ia. Penia me he peni a te tau enata he'e tai i ti'a tenetere 18 me te 19. No te ha'avivini toitoi te mea i poho'etia e Kati Girard, ua ha'ahanatia e ia te tau 'ite. E aha te'a tau 'ite? Te ata me te ku ke'eke'e e ma'ita, te ata patutia me te ka'ahu, te ata nui te ku me te ata peni, e tau 'ite i ha'ahanatia e Kati Girard no te haka'ite atu i te tau enata tatau te mea i ha'amehea i to ia koekoe. No te aha tenei vehine i ha'ahana ai te ka'ahu? Ua i'o te ka'ahu e momao no te ha'apao poponiho'o te ata, no to ia 'ana'ana. A'e i menia meita'i te ata i patua, no te mea e patu atatia i te 'ava anamai. E 'avai a ma te 'eo Farani te tau pona te'ao, no te haka'ite mai te koi o tenei hakatu patu ata. E ha'ahana nei o Kati Girard me te ata ku ke'eke'e e ma'ita, te ata i penia nui te hakatu. A ti'ohi meita'i i te tau 'ite hana i ha'ahanatia i 'oto tenei hāmani, a'e i ha'ahana putia. Oi 'ono mai nei 'otou titahi po'o tenei te'ao, ma una ia Saint Xavier Maris Stella To'u, patutia e patu atatia e Kati Girard, o'omitia e te pū CRDP.